tangka paisarangko da·o transfer ka·atgen. Iano 53,000 beneficiary donga aro Chokpot block-onin 3,329 beneficiary donga. Iana chu·gimik crore 26 tangka paisarangko da·o chinga, se crore 27 tangka paisarangko da·o anga joljol transfer ka·atgen. Anga ia computer-o bank-ni transfer-ni button-ko da·o sikdepatgen. Jensalo anga ia button-ko sikdepatgen, iano Chokpotni sak 3,300 manderang tangka paisarangko 5,000-ko man·gen. Aro Meghalaya State gimikon sak 53,832 manderang 5,000-ko da·o joljol man·gen. Unigimin anga iako cholko ra·e, ia button-ko sikdepatemung, ia tangka paisarangko joljol transfer ka·atenga. Pilakkon mitela.